Arkane añárar dhaker guzori guzori, naloi zogoi tora tori, ar nogorí odiri, ar nogorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyaindóre hoóidde azi aññí, toi zodún niki añár báiyain asó, tuáñra biyakkúlune nizor decólla bóliyoré kucíc goijjó, nizor decólla bóliyoré kiyó zurul añárátti, nizor decór mazé añára ki goillé añára tarálloi mukabala goríyoré, zalem kuttá ókkolloiré, edhérés ókkolloiré añára mani keéngoríyoré añára decán loi baijjúm dé. Yián biyá kucíc goró, gurúfor mazé demaki demaki, ahóli ahóli hotá hoilé báiya noóibo. Eddinor mazé tuáñra ezzone, eddinor mazé 1 tiañ dor modot goillé dó arasáre boóut tiañ ói zaibogói. Decór iínoré tuáñra kiyá rakíyo, arasáre mani din 1 tiañ dor dilé dó boóut sis, boóut dabai zurul, boóut sis ókkol kiní faijjó. Báiyaindólla, sára tamám zodún niki Ruáingga asé, iíne cánti faibólla, iínolla bicí zurul. Añárar decór mazé ebá bade ar honó nái, ebá bade ar honó mujahéd nái, e yián monot goijjó. Ó báiyain, tuáñra biyakkún zon fotiboti, tuáñra yián bái kiyá rakíyo, tuáñra báiyain biyakkúlune añárar decóre zalem goórment loiyóre añára zuddó goríbolla, tará loiyóre mukabala goríbolla bóliyoré zon fotiboti mani toiyar ói zaibogói. Gurúfor mazé zohóna báiyaindé toi mani híndila gurúfe gurúfe túra mora tiañ dola gorí gorí, eddine 1 tiañ faró bála, zedún faró, zedún dila faró, híndila mani Arkanor zobinor mazé dabai kiníbolla, arasáre mani onará mani modot goríba bóli añára acá goijjí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, górot boói tákileyó maredde, lastar mazé neelileyó héçe maredde añára Ruáinggare, murat zane faré eré maredde añára Ruáinggare, hálot zane faré eré maredde. Hétolla hoóidde, itarálloi añára norom ói nofaijjúm, sottó doró ói zaa furibó añára itarálloi. Mukabalar mazé tíai zaa furibó, tamám Ruáingga biyakkúlun cánti faito mone hoilé tíai zaa furibó, nizor decólla bóliyoré nizor zan diféla foribó. Ó báiyain, tuáñra biyakkúne kiyá rakíyo, aññí dizole hoóidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu, aññí dizole hoóidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyaindóre hoóidde azi aññí, toi zodún niki añár báiyain asó, tuáñra biyakkúlune nizor decólla bóliyoré kucíc goijjó, nizor decólla bóliyoré kiyó zurul añárátti, nizor decór mazé añára ki goillé añára tarálloi mukabala goríyoré, zalem kuttá ókkolloiré, edhérés ókkolloiré añára mani keéngoríyoré añára decán loi baijjúm dé. Yián biyá kucíc goró, gurúfor mazé demaki demaki, ahóli ahóli hotá hoilé báiya noóibo. Eddinor mazé tuáñra ezzone, eddinor mazé 1 tiañ dor modot goillé dó arasáre boóut tiañ ói zaibogói. Decór iínoré tuáñra kiyá rakíyo, arasáre mani din 1 tiañ dor dilé dó boóut sis, boóut dabai. Báiyaindólla, sára tamám zodún niki Ruáingga asé, iíne cánti faibólla, iínolla bicí zurul. Añárar decór mazé ebá bade ar honó nái, ebá bade ar honó mujahéd nái, e yián monot goijjó. Ó báiyain, tuáñra biyakkún zon fotiboti, tuáñra yián bái kiyá rakíyo, tuáñra báiyain biyakkúlune añárar decóre zalem goórment loiyóre añára zuddó goríbolla, tará loiyóre mukabala goríbolla bóliyoré zon fotiboti mani toiyar ói zaibogói. Gurúfor mazé zohóna báiyaindé toi mani híndila gurúfe gurúfe túra mora tiañ dola gorí gorí, eddine 1 tiañ faró bála, zedún faró, zedún dila faró, híndila mani Arkanor zobinor mazé dabai kiníbolla, arasáre mani onará mani modot goríba bóli añára acá goijjí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, górot boói tákileyó maredde, lastar mazé neelileyó héçe maredde añára Ruáinggare, murat zane faré eré maredde añára Ruáinggare, hálot zane faré eré maredde. Hétolla hoóidde, itarálloi añára norom ói nofaijjúm, sottó doró ói zaa furibó añára itarálloiré. Itará zalem goórment iín loiyóre añára hámaká mukabalar mazé tíai zaa furibó. Tamám Ruáingga biyakkúlun cánti faito mone hoilé tíai zaa furibó, nizor decólla bóliyoré nizor zan diféla foribó. Ó báiyain, tuáñra biyakkúne kiyá rakíyo, aññí dizole hoóidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu, aññí dizole hoóidde. إن الله وملائكته يصلون على النبي.